Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс», студиын Светлана Белых. Туннэ сюжетамы. Шаерамы выль молокозавод пуктозы. Сое лэсьтонъя инвестпроектлы юрттон сярысь тупанкыл юнматэмын. Предприятие вӧй, сыр но кӧс йӧл поттоз. Сое 2019-тӥ арын усьтыны чакламын. Гуртоос кизён ужъёслы йылпумъянъёс лэсьто. Ужасьёссэс ӟечкылазы но ӵошен шутэтскизы та нуналъёсы Глазов ёросысь Коротай гурт возёсын тыршисьёс но. 300-лэсь трос артистъёс, 8000 пала куноос. Сомында калыкез люказ туэ Гербер. Ортчиз со Можга ёросын. Праздник кык полэс шулдыр луиз: шундыеныз но кырӟанъёсын, ӟечкыланъёсын но. Шаерамы йӧллэсь сиён-юон поттонъя выль завод пуктозы. Сое лэсьтонъя инвестпроектлы юрттон сярысь тупанкыл юнматэмын. Уж кагазэз гожтӥзы «Ува-молоко» огазеяськон, Ижкар администрация но элькунысь гурт возёсъя министерство. Предприятие нӧкы вӧй, сыр, кузятэмлы сиёнъёс но кӧс йӧл поттоз. Сое усьтыны 2019-тӥ арын чакламын. Ужез быдэстыны 3 миллиард манетлэсь трос уксё кулэ. Европаысь туала оборудованиен ужась выль завод вылӥ ӟечлыко продукция поттоз. Туннэ Удмуртия Россиысь трос йӧл кыскись 10 усто улосъёс пӧлын. Йӧллэсь поттэм сиён-юон пӧртэм улосъёсын вузаське. Продукцилэн пӧртэмлыкез но бадӟым. Кылсярысь, Можгаысь сыр завод Россиын тужгес бадӟымез. Элькунмы араз миллион тонна йӧл кыскыны ужпум пуктэ. Соин ик матысь дыре йӧллэсь сиён-юон поттӥсь предприятиосты кулэяськон кылдоз. Выль проектъёслы юрттыны элькунмы котьку дась, верало инвестициосты азинтонъя агентстволэн кивалтӥсьёсыз. Пӧсьтолэзьысен Кам шур вамен выж вылтӥ мынон-ветлон понна дун тыроно луоз. Со дырозь ваньмыз сямен ужъёс йылпумъямын луыны кулэ. Кылёз на выжлэсь котырзэ утялтон-чебертон. Сое гужем пумозь йылаз-пумаз вуттозы та ужъёсты. Выжез сӥё-дано усьтыны чакламын 17-тӥ пӧсьтолэзе. Тодады вайытом, выжез лэсьтон ужъёс кутскизы куинь ар талэсь азьвыл. Со лэсьтӥське кун но нимаз уж бергатон огазе кариськыса. 30 процентэз уксё тыриське бюджетысь, 70 процентсэ лэсьтӥськись организация висъя. Проектъя вань ужъёслы 14 миллиард манет коньдон уже кутэмын. Выжез усьтыны чакламын вал кылем арын куарусён толэзе, но пӧртэм мугъёсын со ӧз вуы. Транспортлы мынон-ветлон усьтэмын шуркынмон толэзе. Со понна али дун уг басьто на. Удмуртиын Элькун тӧрое нырысетӥ кандидат ӵектэмын. Та сярысь туннэ ивортӥз элькунысь быръёнъёсъя ӧрилэн кивалтӥсез Виктор Кушко. Аслэсьтыз кандидатуразэ ӵектӥз ЛДПР. Со Тимур Ягафаров. Быръёнъёсы пыриськыны быгато элькун парламентысь вань партиос: «Единая Россия», КПРФ, ЛДПР, «Справедливая Россия». Элькун тӧрое кандидатъёссэс ӵектӥсь вань партиослэн улосвыл ёзэтъёссы 10-тӥ пӧсьтолэзёзь конференци ортчытыны кулэ. Вить-куать кандидатъёс луыны быгатозы, чакланъёссэ шараяз Виктор Кушко. Тодады вайытом, 6-тӥ инвожое элькун парламент 10-тӥ куарусёнэ дырызлэсь вазь элькун тӧроез быръёнъёс сярысь йылпумъян кутӥз. Туннэ «Единая Россия» партилэн улосвыл ёзэтэзлэн политсоветэз люкаськылӥз. Партилэн ёзчиосыз элькун парламентэ депутатэ нырысетӥ куинь кандидатъёсты юнматон понна куаразэс сётӥзы. Нырысетӥ номерен юнматэмын элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречалов. Кыкетӥын — «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн тӧроез Татьяна Ишматова. Куинетӥ кандидат — спецстройлэн кивалтӥсез, партилэн улосвыл ёзэтэзлэн секретарезлэн воштӥсез Алексей Прасолов. Кылем дышетскон арлы йылпумъянъёсъя Удмуртиысь кыкез вузъёс университетъёслэн йӧскалык рейтингазы шедизы. Со Удмурт кун университет но Ижкарысь техникая кун университет. Вылӥ дышетсконниосты куать ӧръёсъя дунъязы: дышетон, эскерон ужъёс, мерулон, мукет кунъёсын но улосъёсын кусыпъёс, инновациос но университетлэн брендэз. 264 дышетсконниос пӧлын Ижкарысь техникая Михаил Калашников нимо кун университет 73-тӥ интыын, кылем арын 144-тӥ интыын вал. Таяз арын вал умой показательёс дышетӥсьёсмылэн ужамзыя. Трос вал статьяос, научной статьяос, асьме журналъёсын научной и кунгож журналъёсын но. Кыкетӥез милям вылӥ показательмы — со кунгож сьӧрысь студентъёс. Татын туж трос милям Африкаысь, Китайысь табере туж трос студентъёс ветло. Ми дорын ог 300 мында студентъёс дышетско кунгож сьӧрысь, басьто милесьтым дипломмес, и со дипломмы, кызьы ӟучаен шуо, котируется. 2020-тӥ арлы Удмуртиын 50 процентэз гурт предприятиос ӟеч выжыё, сюро, таза пудо вордонъя возёсъёс луыны кулэ. Одӥг миллион тонна йӧл кыскон программа быдэсъяськем улсын. Сыӵе ужпум пуктэ элькунысь гурт возёсъя но сиён-юонъя министерство. Туннэ шаерамы 41 племенной хозяйствоос. Йӧллэн ог 40 процентэз ӵапак со предприятиосын поттӥське. Сюро, таза пудоен сяна, элькунысь возёсъёс выро на ӟеч выжыё валъёсты, ыжъёсты, парсьёсты вордон бордын. Сое возьматӥз элькун выставка. Селекция нуиське пӧйшур вордонъя предприятиосын но. Можгаысь зверохозяйствоын но трос пӧртэм выжыё чайёсты вордо. Улон ачиз куронъёс пуктэ, шуо ӧнерчиос. Туннэ нуналын ведь уже курисько вакчи гоно пӧйшуръёсты учко, шубаосты, шуо. Куронъёс воштӥсько. Курон воштӥське, да, мода воштӥське. Соин ик ми со бордын тоже ужаськом постоянно. Бер кизён ужъёс йылпумъяськыса ӧз вуттэ на, гурт возёсъёсын пудо сиён дасян ужъёс кутскизы. Трос аръем турынъёссэс араны потӥзы Балезино, Сюмси, Якшур-Бӧдья, Сельты, Кияса, Можга но Глазов ёросъёсысь гурт предприятиос. Пудо сиён дасян ужъёс борды кутскон азьын гуртоос кизён ужъёслы йылпумъянъёс лэсьтыло. Тыршыса ужасьёссэс ӟечкылазы но ӵошен шутэтскизы та нуналъёсы Глазов ёросысь Коротай гурт возёсын тыршисьёс но. Куреггуртэ вуылӥз Юргис Алексеев. Куазь зорысагес улӥське но, калык пегӟыны ӧз дыртэ. Кызьпу арама тыр чузъяськизы кырӟанъёс, эктон гуръёс, серекъям куараос, озьы ик ӟечкылан кылъёс. Ужъёс ортчизы юн секытэн, шуом, бер одӥямы, кутскимы ужъёсы, быдтӥмы практически кык арня, мар, арня. А таӵе, в принципе, куазь сётӥз кизьыны, ӧз зоры, полностью кӧня план басьтӥм, выполнить карим. Ну, витиськом таре куазь зор, и, надеюсь, урожаймы всё-таки вуоз, убрать карыны быгатомы. Толалтэ йӧллы дунъёс вылӥын возиськемен возёс капчиен шокчиз, но пудо сиёнэн секытгес луиз. Соин ик туэлы ужпум пуктэмын тросгес но вылӥ ӟечлыко сиён дасяны. Туэ клеверъёсмес но подкормить каризы, может, луоз турын будос, шуныт луиз. Пудо сиён дасяны бен чылос лачагес дасям. Турын но. Ну, ведь йӧл кыскиськод бере, сиён но лачагес всё равно ку. Скалъёсмы но лачагес луоз. Ужась киослы кулэяськон возёсын уг шӧдӥськы. Механизаторъёс, скал кыскисьёс, мукет ужасьёс — ваньзы асьсэлэнъёс. Калык азьвыл сямен каръёсы пегӟыны уг дырты ни. Ваньзы со деревняысь бере вало соос ни ачиз. Каждый хозяйствоез вань. Каждый семьяез вань. Вало каждый, значит, но. Яратӥсько аслэсьтым гуртме, деревняын улыны яратӥсько. Татын ик вордскемын, где родилась, там и пригодилась. Куреггуртын мерлыко юртъёс ласянь ваньмыз умой. Школа, нылпи сад, эмпункт, культура юрт — ваньмыз вылесь. Куд-кыръёсъя ӧнерчиос кулэ на вылэм. Кылсярысь, культура удысэ. Егит ӧнерчиослы улонни шедьтом, шуо возёсын. В принципе, если тӥнь тазь йӧл ценалэн луысал ке, каль пыд йыламы ӧжытак султӥськом ни, спокойно можно, быгатӥськом пуктыны корка, кызьы азьвыл большевик пуктылӥз совхозмы. Тани та быдэс деревня практически совхозный коркаос. Куреггуртын Гербер котьку но спорт ӵошатсконъёсын, мукет вожвылъяськонъёсын ортчылэ ке вал, туэ куазь ӧз сёты. Соин ик Глазов ёросысь ик творчествоя коллективъёслэн кырӟан-эктонъёссы, маскаръяськонъёссы котырынгес ваньмыз радъяськиз. Нош со вакытэ люкаськемъёс доры дырын-дырын вуылӥзы ини бадӟымесь пуртыосын пӧсь ӝуклэн нырез гочатӥсь зынъёсыз. Юргис Алексеев, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. 300-лэсь трос артистъёс, 8000 пала куноос, сомында калыкез люказ туэ Гербер. Ортчиз со Можга ёросын. Берпуметӥ нуналъёсаз праздникез радъясьёс куазь пумысен сюлмаськыса улӥзы. Но Инмарен валче нунал кык полэс шулдыр луиз. Шундыеныз но, кырӟанъёсын, ӟечкыланъёсын но. Шулдыръяськонэ вуылӥз Светлана Кибардина. Тазьы вашкала сямъя котькуд делегациез капка азьын пумитазы. Гербер празднике 26-тӥ ползэ люкасько шаермылэн вань ёросъёсысь, каръёсысь, озьы ик сьӧрлось улосъёсысь вуэм куноос. Вашкалаосмы сямен, тулыс ужъёс бере шулдыръяськыны но тужгес устооссэ сӥлы карыны. Арлы быдэ праздник шумпоттэ аспӧртэмлыкеныз. Можгаос шулдыръяськонлэн инъетэзлы бурдо валъёс сярысь легендаез кутӥллям. Праздниклэн кутсконэз яркыт но вунонтэм пӧрмиз. Сыӵе мылкыдын ик шулдыръяськонэз усьтӥзы вылӥ кивалтэтысь оскем адямиос. Элькун тӧролэн но кивалтэтлэн администрациенызы кивалтӥсьлэсь ужзэ быдэсъясь Сергей Смирнов пусйиз: Гербер Удмуртиын но Россиын гинэ ӧвӧл, дунне вылын данъяськымон праздник луиз ини шуыса. Шулдыръяськонлэн шор сюлмыз — тулыс бусы ужъёсын тужгес вылӥ вормонъёс басьтэм механизаторъёсты данъян. Арлыдо трактористъёсын ӵош быгатонлыкенызы данъясько егитъёсыз но. Озьы ик арлы быдэ пусъё адӟем карымон ёросэз. Туэ Алнашъёслы нырысь луыны шуд усиз. Одӥг нуналын таӵе вормон ноку уг сётӥськы. Туэ ми туж шумпотӥськом таӵе вормонлы, потому что хозяйствоос но туж зол дасяськемын вал, дисциплина туж умой вал, удобрениос но кык пол больше туэ сётэмын вал музъеме. Малпаськом, туэ урожаймы туж умой луоз шуыса. Праздникын пӧртэм площадкаос, азбаръёс ужазы. Нимысьтыз удыс висъямын вал кивалтӥсьёслы валэн гыронъя вожвылъяськыны. Вспомнить кари азьло аръёсты, куке тоже гырылӥмы, егит дыръя картошка мерттылӥмы, убо гырылӥмы, сиён-юон пуктыны. Табань, батыр, тэшкыли — вань азбаръёс усьтӥзы капкаоссэс мылкыд карисьёслы. Люкаськемъёсты шулдыртӥзы Можгалась культура удысысь коллективъёс но нимаз артистъёс. Куазь ӧр но удалтӥз, пилем курдатыса гинэ Гербер возь вадьсытӥ кошкиз. Умой дасяськиллям Можгаос. Вуоно арын куноосты пумиталозы Уваос. Светлана Кибардина, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Москваын Гербер 1-тӥ пӧсьтолэзе ортчоз Эрмитаж садын. Со выль сямен радъяськоз. Москваын улӥсьёсты но куноосты Удмуртиен пыр-почгес тодматыны ужпум пуктэмын. «Лэсьтэмын Удмуртиын» — сыӵе вазиськон улсын ортчоз та праздник. Поттэм ваньбурзэс возьматозы Ижкарысь автозавод, «Калашников» концерн. Со сяна, пилоттэк лобась самолётъёсын тодматскыны луоз. Нош фермеръёс асьсэ дорын будэтэм сиён-юонъёссэс поттозы. Празднике лыктэмъёсты шулдыртозы Удмуртиысь творчествоя коллективъёс. Нылпиос понна нимаз площадкаос ужалозы. Москваын Гербер нырысьсэ радъяськиз валлярын. Та праздник Удмуртиез котыр ласянь возьматон луэ. Нош шаермылы вань мае возьматыны, маин ушъяськыны. Соин ик Гербер — со кусып тупатон, инвесторъёсты гочатон, туристъёсты кыскон ужрад но луэ. Вераны кулэ, Москваын удмурт праздник радъяськыны кутскем бере шаерамы тросгес туристъёс вуыны ӧдъязы. Туннэ таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе. Ӟеч луэ.